ຕມ ຂອນແກ່ນບຸກຈັບສາວລາວຄາຮ້ານສະດວກຊື້ ຫຼັງໄດ້ຮັບແຈ້ງເບາະແສຈາກສາຍດ່ວນ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ລາຍການ Talk the News ແລະ ຫົວຂໍ້ຂ່າວທີ່ຂ້າພະເຈົ້າຢາກຈະນຳສະເໜີໃນມື້ນີ້ ກໍຄືວ່າ ຕມ ຂອນແກ່ນໄດ້ບຸກຈັບສາວລາວຄາຮ້ານເສີມສວຍ ຫຼັງໄດ້ຮັບເບາະແສຈາກສາຍດ່ວນ. ເຊິ່ງວ່າຂ່າວໂຕນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະເອົາມາຈາກເພຈຂ່າວຂອນແກ່ນ Immigration ທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າໄດ້ລົງເອົາໄວ້ ກໍຄືວັນທີ 18 ພະຈິກ 2025 ເວລາ 1 ໂມງ ຫຼືວ່າບ່າຍໂມງ ພາຍໃຕ້ການອຳນວຍການຂອງພັນໂທ ສໍລັດ ວິຊະຍະສຸດທິ ຕມ ຂອນແກ່ນ ແລ້ວກໍມີຊຸດປະຕິບັດການສືບສວນປາບປາມ ຕມ ຂອນແກ່ນ ຮ່ວມກັບຕຳຫຼວດທ່ອງທ່ຽວຂອນແກ່ນ ໄດ້ເຂົ້າກວດກາ ແລະ ຈັບກຸມຄົນຕ່າງດ້າວ ທີ່ລັກລອບເຮັດວຽກຜິດກົດໝາຍໃນເຂດເມືອງຂອນແກ່ນ. ເຊິ່ງສືບເນື່ອງມາຈາກໄດ້ຮັບເບາະແສຈາກປະຊາຊົນຜ່ານສາຍດ່ວນ 1178 ວ່າມີຄົນຕ່າງດ້າວສັນຊາດລາວເຮັດວຽກໂດຍບໍ່ມີໃບອະນຸຍາດ, ເຊິ່ງວ່າເຈົ້າໜ້າທີ່ກໍໄດ້ເດີນທາງໄປກວດກາຢູ່ທີ່ຮ້ານເສີມສວຍ ສິລິພອນ ຖະໜົນຫຼັງເມືອງ ຕຳບົນໃນເມືອງ ອຳເພີຂອນແກ່ນ. ເຊິ່ງຜົນການກວດກາ ເຈົ້າໜ້າທີ່ສາມາດຈັບກຸມຜູ້ຕ້ອງຫາໄດ້ສອງລາຍ ຄື ຄົນທີໜຶ່ງ ຊື່ນາງສາວມາລີ ນາມສົມມຸດ ອາຍຸ 35 ປີ ສັນຊາດລາວ ໂດຍຖືກແຈ້ງຂໍ້ກ່າວຫາວ່າ ເປັນຄົນຕ່າງດ້າວສັນຊາດລາວ ເຮັດວຽກໂດຍບໍ່ມີໃບອະນຸຍາດເຮັດວຽກ, ເຊິ່ງວ່າເປັນການກະທຳຜິດຕາມ ມ 8 ພລກ ການບໍລິການຈັດການການເຮັດວຽກຂອງຄົນຕ່າງດ້າວ ພ.ສ. 2560 ແກ້ໄຂເພີ່ມເຕີມສະບັບທີສອງ ພ.ສ. 2561. ແລະ ຄົນທີສອງ ທ້າວ ກິດຕິ ນາມສົມມຸດ ເປັນນາຍຈ້າງຄົນໄທ, ເຊິ່ງວ່າຖືກແຈ້ງຂໍ້ກ່າວຫາ ເປັນນາຍຈ້າງຮັບຄົນຕ່າງດ້າວເຮັດວຽກ ໂດຍທີ່ຄົນຕ່າງດ້າວບໍ່ມີໃບອະນຸຍາດເຮັດວຽກ ຫຼື ໃຫ້ຄົນຕ່າງດ້າວເຮັດວຽກນອກເໜືອທີ່ມີສິດຈະເຮັດໄດ້, ເຊິ່ງວ່າເປັນການກະທຳຜິດຕາມ ມ 9 ພລກ ການບໍລິຫານຈັດການການເຮັດວຽກຂອງຄົນຕ່າງດ້າວ ພ.ສ. 2560 ແກ້ໄຂເພີ່ມເຕີມສະບັບທີສອງ 2561. ທັງນີ້ເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດກໍໄດ້ນຳຕົວສອງຄົນໄປເຮັດບົດບັນທຶກຈັບກຸມຢູ່ທີ່ສະຖານີຕຳຫຼວດເມືອງຂອນແກ່ນ ແລະ ໄດ້ສົ່ງມອບໃຫ້ກັບພະນັກງານສອບສວນສະຖານີຕຳຫຼວດເມືອງຂອນແກ່ນ ເພື່ອດຳເນີນຄະດີຕາມກົດໝາຍຕໍ່ໄປ. ອັນນີ້ກໍເປັນອີກໜຶ່ງຂ່າວ ທ່ານຜູ້ຊົມ ທີ່ວ່າເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດຂອງໄທໄດ້ມີການຈັບກຸມແຮງງານຕ່າງດ້າວ ກໍຄືແຮງງານສັນຊາດລາວນີ້ແຫຼະ ໄປເຮັດວຽກຢູ່ປະເທດໄທ ໂດຍບໍ່ມີໃບອະນຸຍາດໃນການເຮັດວຽກ ຫຼືວ່າໄປໃນນາມນັກທ່ອງທ່ຽວບໍ ຫຼືວ່າແນວໃດ ອັນນີ້ກໍບໍ່ແນ່ໃຈຄືກັນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ແຕ່ທາງທີ່ດີແລ້ວ ຖ້າຫາກວ່າເຮົາຢາກໄປເຮັດວຽກຢູ່ປະເທດໄທ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຫຍຸ້ງຍາກປານນັ້ນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ເສຍເວລາໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເສຍເງິນໜ້ອຍໜຶ່ງ ໄປເຮັດເອກະສານໃຫ້ມັນຖືກຕ້ອງ ໄປໂດຍ MOU ມັນໜ້າຈະດີກວ່າ ຂ້າພະເຈົ້າຄິດວ່າປອດໄພ ບໍ່ຕ້ອງລະແວງ. ເພາະວ່າການທີ່ເຮົາເຂົ້າໄປເຮັດວຽກແບບຜິດກົດໝາຍ ໂດຍບໍ່ມີເອກະສານໃນການເຮັດວຽກ ມັນກໍມີຄວາມສ່ຽງເນາະ ລະຫວາດລະແວງວ່າເຈົ້າໜ້າທີ່ຈະມາກວດມື້ໃດ, ລະຫວາດລະແວງວ່າຈະມີຄົນແຈ້ງເຈົ້າໜ້າທີ່ບໍ, ຢ້ານຄົນຈະມາຈັບບໍ, ບໍ່ມີຄວາມສຸກໃນການເຮັດວຽກເນາະ ແບບນັ້ນ ຫາເງິນກໍບໍ່ໄດ້ເງິນຄືເຂົາເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ທາງທີ່ດີແລ້ວ ໄປຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ ໜ້າຈະສະບາຍໃຈ ແລະ ການທີ່ເຮົາໄປຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ ກໍມີກົດໝາຍທີ່ຄອຍຄຸ້ມຄອງເຮົາຢູ່ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນເລື່ອງທີ່ດີ, ເວລາເກີດເລື່ອງເກີດລາວ ເຮົາກໍສາມາດປະສານງານກັບເຈົ້າໜ້າທີ່ໄດ້. ແຕ່ຖ້າວ່າເຮົາໄປແບບຜິດກົດໝາຍນີ້ນະເນາະ ເຮົາມັກຈະຖືກເອົາປຽບສ່ວນຫຼາຍນະ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ມີເອກະສານ. ອີກຢ່າງກໍຢ້ານເຈົ້າໜ້າທີ່ຈັບແດ່ ວ່າຈັ່ງຊີ້ຊະ. ແລະ ບັດນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປຕິດຕາມອີກໜຶ່ງຂ່າວ ທີ່ວ່າເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດຂອງໄທສາມາດສະກັດລົດທີ່ພະຍາຍາມລັກລອບຂ້າມຂອງໄປຍັງປະເທດລາວ. ເຊິ່ງວ່າຂ່າວໂຕນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະເອົາມາຈາກເພຈສຳນັກຂ່າວ CIA ປະເທດໄທ ກໍຄືໜ່ວຍງານຮັກສາຄວາມສະຫງົບຮຽບຮ້ອຍຕາມແມ່ນ້ຳຂອງ ຫຼືວ່າ ນລຂ ເຂດຊຽງລາຍ ປະເທດໄທ ໄດ້ເປີດເຜີຍປະຕິບັດການຢ່າງເຂັ້ມງວດ ເພື່ອສະກັດກັ້ນການລັກລອບຂົນສົ່ງສິນຄ້າທີ່ຜິດກົດໝາຍຕາມບໍລິເວນຊາຍແດນ, ເຊິ່ງໃນມື້ວັນທີ 20 ພະຈິກ 2025 ພາຍໃຕ້ການອຳນວຍການຂອງຮ້ອຍເອກ ສັດສະນັນ ໂສດາ ຫົວໜ້າສະຖານີເຮືອຊຽງຂອງ ແລະ ກໍເຈົ້າໜ້າທີ່ໄດ້ລາດຕະເວນກວດສອບພື້ນທີ່ສ່ຽງຕາມແຄມແມ່ນ້ຳຂອງ ບ້ານຫົວວຽງ, ຕຳບົນວຽງ, ອຳເພີຊຽງຂອງ, ຈັງຫວັດຊຽງລາຍ. ເຊິ່ງວ່າໃນລະຫວ່າງການລາດຕະເວນ, ເຈົ້າໜ້າທີ່ກໍໄດ້ພົບເຫັນລົດຈັກສອງຄັນ ທີ່ຖືກນຳມາຈອດຖິ້ມໄວ້ຢູ່ບໍລິເວນຂັ້ນໄດເຂື່ອນປ້ອງກັນຕະຫຼິ່ງ, ເຊິ່ງເປັນຈຸດທີ່ກຸ່ມລັກລອບມັກໃຊ້ໃນການຂົນຍ້າຍລົດຂ້າມແດນໄປຍັງປະເທດເພື່ອນບ້ານ. ເຊິ່ງວ່າຫຼັງການກວດສອບຮອບໆ ກໍພົບວ່າມີຜູ້ຕ້ອງສົງໄສໄດ້ອາໄສຄວາມມືດຫຼົບໜີໄປກ່ອນເຈົ້າໜ້າທີ່ຈະມາຮອດໃນພື້ນທີ່. ແລະ ໃນເບື້ອງຕົ້ນ ເຈົ້າໜ້າທີ່ກໍໄດ້ຍຶດລົດທັງສອງຄັນໄວ້ແລ້ວ ພ້ອມກັບແຈ້ງຂໍ້ກ່າວຫາ ມີການລັກລອບນຳລົດຈັກອອກນອກລາຊະອານາຈັກ ໂດຍບໍ່ຜ່ານພິທີການສ່ວຍສາອາກອນ. ຂະນະນີ້ກຳລັງຢູ່ໃນຂັ້ນຕອນຂອງການເກັບກຳຂໍ້ມູນຫຼັກຖານ ເພື່ອຂະຫຍາຍຜົນເຖິງຜູ້ຮ່ວມຂະບວນການ ເພື່ອນຳມາດຳເນີນຄະດີຕາມກົດໝາຍໃນທີ່ສຸດ. ອັນນີ້ກໍເປັນອີກໜຶ່ງຂ່າວ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຖືວ່າມັນເກີດຂຶ້ນໃນລະຫວ່າງຊາຍແດນລາວກັບໄທ ທີ່ວ່າມີການພະຍາຍາມລັກລອບຂົນສົ່ງລົດຈັກອອກປະເທດເນາະ ອອກປະເທດໄທ ແລ້ວກໍມາປະເທດເພື່ອນບ້ານ ໜ້າຈະກັບເຂົ້າມາລາວເນາະ ສົ່ງມາລາວ. ກໍຖືວ່າເກີດຂຶ້ນຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ ດຸເດືອດແຮງ ສຳລັບກຸ່ມທີ່ລັກລອບຂົນສົ່ງລົດຂ້າມຂອງນີ້ນະເນາະ ແຕ່ວ່າເຈົ້າໜ້າທີ່ຂອງໄທກໍສາມາດສະກັດເອົາໄວ້ໄດ້. ແນວໃດກໍຕາມເນາະ ກໍຂໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບເຈົ້າໜ້າທີ່ທຸກຝ່າຍໃນການປະຕິບັດໜ້າທີ່ ທັງລາວແລ້ວກໍໄທເນາະ ຈົ່ງມີຄວາມລະມັດລະວັງໃນການປະຕິບັດໜ້າທີ່ ເພາະວ່າທຸກມື້ນີ້ກຸ່ມໂຈນ ຫຼື ກຸ່ມອາຊະຍາກຳຂ້າມຊາດ ກຸ່ມຄ້າຂາຍຢາເສບຕິດຕ່າງໆນີ້ນະ ມັກຈະໃຊ້ຄວາມຮຸນແຮງເນາະ ເພາະວ່າໃນຊ່ວງທີ່ຜ່ານມາເຮົາກໍເຫັນກັນຢູ່. ຈັ່ງໃດກໍປະຕິບັດໜ້າທີ່ດ້ວຍຄວາມລະມັດລະວັງ. ແລະ ທັງໝົດກໍຄືສິ່ງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າຢາກຈະນຳສະເໜີໃນມື້ນີ້. ສຳລັບທ່ານຜູ້ຊົມຄົນໃດເບິ່ງຄລິບຂອງເຮົາແລ້ວ ຍັງບໍ່ໄດ້ກົດຕິດຕາມຊ່ອງ ຍັງບໍ່ໄດ້ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ ກໍຢ່າລືມເນາະ ໄປກົດເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ຜະລິດຄລິບດີໆແບບນີ້ອອກມາເລື້ອຍໆ ຫຼື ສຳລັບທ່ານຜູ້ຊົມຄົນໃດຢາກຕຳໜິຕິຕຽນ ກໍສາມາດຝາກໄວ້ໄດ້ພາຍໃຕ້ຄອມເມັນຂອງເຮົາ ແລະ ເຮົາຈະເຂົ້າໄປອ່ານ ແລ້ວກໍຕອບແລກປ່ຽນປະສົບການນຳກັນ. ຢ່າລືມສະໜັບສະໜູນກັນໂດຍການກົດຕິດຕາມຊ່ອງ. ຂໍຂອບໃຈ.